بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 58. 58-гӀа дарс. Ва дарси цӀе المنادى, мунада аьлла ю. Мунада иза сарф Ӏилмица хьаьвсича, исмул мафӀул ю иза. نادى ينادي منادى، المنادى، منادى. Мунада бохуш дерг иза кхайкхар эр ду-кх вай, кхайкхар боху маьӀна ду шуна, обращение. ХӀинца хӀокху къаӀидато оцу мунадах лаьцна хӀу олу? ХӀинца хӀокхо дуьйцу. هو اسم يذكر بعد حرف من حروف النداء استدعاء له. И мунада, иза, هو, иза, اسم, исм ю иза. يذكر, и исм хьахайо, и мунада хьахайо, بعد حرف من حروف النداء, кхойкхуш лелош долу хьарфашех цхьана хьарфан тӀаьхьа лелош ерг ю иза. Ӏарбийн маттахь кхойкхуш лелош хьарфаш ду. Кхойкхуш леладо. Хьовсал: يا، أ، أي، آ، أيا، هيا. ХӀокхарций Ӏарбийн маттахь кхойкхуш лелош долу хьарфаш ду. Оцу хьарфех цхьана хьарфал тӀаьхьа хьахош ерг ю-кх иза. استدعاء له, цуьнга кхойкхуш. Цуьнга кхойкхуш лелош ерг ю иза. ХӀокху хӀов элпашал тӀаьхьа кхойкхуш лелош ерг ю иза. أو, я, طلبا لإقباله من يناديه, я герга хилар лохуш, ахь лоху, и волуш волу стаг, кхойкхуш волу стаг хьайна герга хилар, хьайна тӀеверзар, ахь бохучуьнга ладугӀуш хилар. نحو: يا طالبا. ХӀинца يا طالبا аьлчи, хӀара يا кхойкхуш лелош долу хьарф ду, طالبا иза Ӏарбийн маттахь мунада олу цунах. То есть шега кхойкхуш верг ву иза. يا طالبا аьлчи, хӀай дешархо олий хуьлу. هيا عبد الله, хӀай Ӏабдуллахь боху маьӀна ду. هيا кхойкхуш, хьуруфу нида ду хӀара, а цунна тӀаьхьа йогӀуш ерг мунада ю. То есть хӀокхуьнан иӀробехь мунада олий иӀроб ло. Кхийтирий шу? ХӀинца вай доцца аьллачу хенахь мунада хӀу ю? Мунада дер ю, оцу кхойкхуш лелош волу يا, я أيا, я дисина долу хьарфашна тӀаьхьа хьахош еанарг иза мунада ю. طالبا мунада ю, عبد аьлча иза мунада ю. Цул тӀаьхьа حروف النداء ستة. И нида хьарфаш ялх ду, кхойкхуш лелош долу хьарфаш ялх ду. يا ду, أ ду, أي ду, آ ду, أيا, هيا. يا, хӀинца церах يا хьаэцчу хенахь, يستعمل لنداء القريب, и леладо боху, и يا леладо гергахь долуш долчу хӀуманиг кхойкхучу хенахь, гергахь, уллехь волчуьнга. والبعيد, генахь волчуьнга кхойкхуш леладо. Яций кхайкха мегаш ду, уллехь волчуьнга, يا محمد ала йиш ю, генахь волу Мусага ала йиш ю, يا موسى, уллехь волчуьнга, генахь волчуьнга ала йиш ю. Цул тӀаьхьа أ ду, أي ду. أ، أي. تستعملان, и шиъ леладо, لنداء القريب, уллехь долуш долчу хӀуманна, уллехь волчуьнга кхойкхучу хенахь леладо. أمحمد، أمحمد олу, я أي موسى олу. Гергахь волчуьнга. آ، أيا، هيا. تستعمل لنداء البعيد, уьш леладо боху генахь долуш долчу хӀуманига кхойкхучу хенахь. Масала, آ محمد, или أيا محمد, я هيا موسى, иштта кхойкху, генахь хилча. يكون المنادى, мунада хир ду. Мунада хӀу ду хаьа-кх вайна? Оцу хьарфашна тӀаьхьа деанарг мунада ду элира-кх вай. Ас يا محمد، أمحمد، أيا موسى аьлчи, и Мухьаммад, Муса уьш мунадаш ду, шайга кхойкхуш дерг ду иза. يكون المنادى, мунада хир ю, مضافا, мудоф хуьлу. То есть мудоф. نحو: «يا حارس البستان», хӀай беш ларъеш верг, Ӏалашйеш верг. «يا حارس البستان». Гуш ду шуна хӀара? ХӀара мунада мудоф ду хӀинца. «يا صلاح الدين», хӀара мунада, хӀара мунада мудоф ду. «يا أستاذ فاطمة», хӀай ПетӀмати хьехархо. Гуш ду шуна? ХӀара أستاذ бохуш долу мунада мудоф ду эццехь. «يا معلمنا», хӀай тхан хьехархо. Муаллим аьлчи, иза мудоф ду, мунада ду иза, мудоф ду. Цхьаъ мудоф хуьлу, кхин муха хуьлу? شبيها بالمضاف, мудофах тери хуьлу. Мудоф дац, но мудофах тера ду. يا ضائعا كتابه, хӀай шен жайна дайнарг. ХӀара ضائعا аьллачу хенахь мунада ду иза, شبيها بالمضاف ду иза. Мудофах тера ду иза. يا مسافرا إلى مكة, хӀай Макка воьдуш верг, хӀай мусафир боху цо, Макка воьдуш верг. Макка воьдуш волу мусафир ву иза. ХӀара мусафир аьлча мунада ду, شبيها بالمضاف ду иза. Мудофах тера ду иза, цунах тардина. Кхетанца вай. Сиха юьйцуш ю ас дукха? Кхин муха хир ду мунада? КхоалгӀа цуьнан кеп хӀун ю? نكرة غير مقصودة. Накират хир ду иза, билггал доцуш, неопределённый хир ду иза, غير مقصودة аьлчи, цхьа билггал цхьаьнга а доцуш. Цхьа конкретно цхьана адамига бохуш дац ахь. Иштта а хуьлу. أي, вуьшта аьлча, أي бохург вуьшта аьлчи, لا تدل على معين, билггалчун цо тӀе нисвеш воцуш а хуьлу. نكرة غير مقصودة бохучун маьӀна, أي لا تدل على معين, билггал хӀуманна цо тӀе нисвеш вацахь хуьлу. يا طالبا, хӀай дешархо, хӀай дешархо аьлча, муьлххо студент ву цо чулоцуш верг. Ша طالبا аьлча неопределённый, билггала а дац иза, цхьа шолгӀа, цхьа ахь именно цхьа студент хьакъастош вац. Муьлххо студентига деш къамел ду иза. غير مقصودة бохург ду иза. يا معلما, хӀай хьехархо. ДиолгӀаниг نكرة مقصودة. Накират хуьлу, билггал доцуш, неопределённый хуьлу, но макъсуда ду иза. Цхьа конкретный цхьана адамига бохуш ду ахь неопределённый долу хӀума. أي تدل على معين, цо билггал долчу хӀуманна тӀе нисво. نحو يا طالب, хӀай дешархо. Ахь тӀолиб хьаэцчу хенахь неопределённый ду-кх иза, билггал дац иза. Амма хьан къамел хьанга ду диш дерг? Дера ду оцу студентех именно цхьана студентига, именно цуьнга диш ду ахь, цхьаьнга диш ду ахь. Накират макъсуда бохург и ду. Ша накират ду хӀара, билггал дац, но ахь диш долу къамел цхьаьнга диш къамел ду ахь. Иштта хила а йиш ю. Хьажал, طالبا олий вай, и уже غير مقصودة ду. Муьлхха хила йиш ю. А طالب аьллачу хенахь оцу меттехь цо гойту, ахь къамел диш верг ша неопределённый далахь, билггал цхьаьнга диш къамел дуй. يا رجلان, хӀай ши стаг. يا متعلمون, хӀай шайна Ӏилма Ӏамош берш. Уьш хӀун ду шуна? Накират ду, макъсуда ду. Макъсуда. Билггал ши стаг ву цо вуьйцург, хьуна волу, я билггал Ӏилма Ӏамош берш. КхидӀа, علما مفردا, муфрад Ӏалам хуьлу шуна. Мунада муфрад Ӏалам хуьлу. أي, и бохург хӀун ду? ما ليس مضافا ولا شبيها بالمضاف. Из мудоф йоцург, е мудофах тарийна йоцург ю шун. ХӀинца хӀо метте хьовсал, Ӏалам муфрад бохург хӀун ду, ما ليس مضافا ولا شبيها بالمضاف бохуш долу маьӀна ду-кх цуьнан. То есть мудоф яц иза, е мудофах тарийна яц иза. ТӀаккха иза Ӏалам муфрад ю шун. Ӏалам бохург долахь йолу цӀе ю иза, муфрад да ша цхьаъ бохург, ما ليس مضافا мудоф йоцуш, ولا شبيها بالمضاف мудофах тери йоцуш боху маьӀна ду. نحو يا سليم. يا سليم аьллачу хенахь Ӏалам ю хӀара. Долахь цӀе ю хӀара, муфрад ю иза, мудоф яц. Ас يا عبد الله аьлча, и мудоф хир яра-кх, тӀаккха и муфрад ца хуьлу. يا عبد الله аьлча, ши дош ма ду. يا فاطمتان аьлча, хӀай ши ПетӀамат аьлча, хӀара Ӏалам муфрад ю шуна. И Ӏалам муфрад хӀунда ю, хӀара муфрад бохург иза ما ليس مضافا ولا شبيها بالمضاف бохуш долу маьӀна ду. Кхеташ вуй шуьш? يا محمدون. Уьш дуй шуна? محمدون аьлча, иза Ӏалам ю, долахь йолу цӀе, муфрад ю иза. Муфрад бохург мудоф яц, я мудофах тери яц. Кхийтирий шу? КхидӀа юьйцу ас. حكم المنادى, хӀинца мунада хьукам. Цуьнан правил ю шуна юьйцуш. Мунада. إذا كان المنادى, мунада елахь, مضافا, мудоф. Мунада мудоф елахь, أو شبيها بالمضاف, я мудофах тера и елахь, أو نكرة غير مقصودة, я накират, билгал йоцуш, цхьа билгал йоцуш, неопределённый йолуш, ахь цхьаьнга деш къамел дацахь, конкретный цхьаьнга ахь деш къамел дацахь, боху цо. И елахь хӀун хир ду? И мудоф елахь, شبيها بالمضاف елахь, نكرة غير مقصودة и елахь хӀун ду, боху цо? يجب, важиб ду, أن ينصب, насб дар. كما في الأمثلة السابقة, дӀадахана долу амсилачкахь ма-дарра. Мунада насб дар важиб ду. Мунада юй, мунада. Цунна насб дар важиб ду, маца ду? Дера ду, مضافا, мудоф хилчий ду, شبيها بالمضاف хилчий ду, نكرة غير مقصودة делахь ду. Насб дар важиб ду. يا عبد الله. يا مسافرا إلى مكة. يا مسافرا إلى غروزني. Гуш дуй шуна? يا طالبا. Насб ду яцехь? Во оцу кхаа меттехь насб дар важиб ду, боху цо, важиб. Шу кхийтанца. Кхийтирий шу? يا عبد الله. يا عبد الرحمن. Гуш дуй шуна? ШолгӀа правил хӀун ю? إذا كان المنادى, мунада делахь, نكرة مقصودة, накират макъсуда. Накират. Билгал дац иза, неопределённый ду иза, но макъсуд ду иза. Ахь конкретно цхьаьнга деш къамел ду. أو علما مفردا, я Ӏалам муфрад и делахь. Накират макъсуда делахь, я Ӏалам муфрад елахь. ХӀун ду боху цо? يجب, важиб ду, أن يحذف تنوينه, цуьнан танвин дӀаяккхар важиб ду, إذا كان منونا, иза хиллехь танвин йолуш. ويكون مبنيا, иза мабни хир ду боху, على ما يرفع به, шийна роф динчуьнгахь мабни хир ду иза. ХӀун хир ду боху цо? Накират макъсуда хилчий хир ду, Ӏалам муфрад хилчий хир ду, мабни хир ду иза. Хьан тӀехь? أي على الضمة, доммай тӀехь мабни хир ду боху цо иза. أو الألف, я алифан тӀехь мабни хир ду. أو الواو, я вован тӀехь мабни хир ду. كما في الأمثلة السابقة, дӀадахана долу амсилачкахь ма-дарра. Хьажал, юха доьду вай оцу метте. Хьовсал, и муӀраб йолуш йолу меттиг хӀара ю. يا طالبا, насб гуш дуй шуна? Накират гӀайру макъсуда ю хӀара. يا معلمة, гуш дуй шуна? Насб ду. А мабни, доммай тӀехь мабни маца хир ю боху цо? Дера хир ю, накират макъсуда и елахь, накират макъсуда йолчун масал муха дара? يا طالب. Гуш дуй шуна оккха? Хьажал, يا طالبا аьлча, хӀара накират ю. Ахь يا طالب аьлча, то есть, хӀара муӀраб ю, накират-м шиъ ю, ши. يا طالبا аьлча, иза муӀраб ю, муӀраб. Ахь يا طالب аьлча, хӀара мабни ю. يا طالب. مبني على الضم ю иза. يا رجلان, гуш дуй шуна? يا رجلان. ХӀара ю шуна, مبني على الألف ю шуна хӀара. متعلمون, гуш дуй шуна, مبني على واو. ТӀаккха хӀинца кхидӀа Ӏалам муфрад хилча хенахь. يا سليم, Ӏалам муфрад хилча ю مبني على الضم. ХӀунда аьлча Ӏалам муфрад ма ю иза. То есть, ما ليس مضافا ولا شبيها بالمضاف бохург ду-кх иза. يا فاطمتان, хӀара ду шуна мабни алифан тӀехь. يا محمدون, хӀара мабни ду вован тӀехь. Кхийтин шу? Кхийтирий шу? КхидӀа. النداء بأيها وأيتها. ХӀинца кхайкхар дуьйцуш ду цо айюхаций ва айятухаций. أيها للمذكر. Айю бохуш дерг иза божарий классан ду, мужской родан. وأيتها бохуш дерг للمؤنث, иза зударий классан ду. وهاتان الكلمتان, и ши дош, لا تدخلان, и шиъ тӀе ца догӀу, إلا على الاسم المعرف, муӀарраф исмана бен. То есть муӀарраф йолуш йолу, ша بأل, алций ша маърифат дина долчу дашана бен тӀе ца йогӀу. ХӀинца хӀара шиъ дуй, хӀара шиъ. ХӀара ши дош тӀедогӀуш дац, أي, أيتها бохуш дерг, маърифат, ал тӀе а хӀоьттина, маърифат дина долчу дашана бен. نحو: يا أيها الرجل. Гуш дуй шуна? يا хьарфу нида ду. أي мунада ю. ТӀаккха хӀара أي бохуш долу дош хьанна тӀедеана? الرجل, хӀара ал тӀекхетта гуш дуй шуна? الرجل, иштта ал тӀекхеттачунна бен ца догӀу боху хӀара, мунада долуш. يا أيتها المرأة، يا أيها الأصدقاء، يا أيها الأعزاء، الأصدقاء الأعزاء. КхидӀа. وتكون أي وأيتها И أي бохуш ерг, أية бохуш ерг шиъ хир ю مناديين. Шиъ мунада ю боху. مبنيين, мабний йолуш ши мунада ю. أي، أية. على ضمة, доммайн тӀехь. كما في الأمثلة السابقة, дӀадахана долу амсилачкахь ма-дарра. ХӀинца цо хӀун эли кхийтирий шу? ХӀара أي, أيتها, хӀара шиъ мунада хила догӀий, и догӀуш делахь, ал долуш йолчу, ша алций маърифат динчу исмана бен тӀе ца йогӀу боху цо. Кхийтирий шу? А мабний хуьлушерг хӀун ю? أي ю, أية ю боху цо, а цаьргахь мабний хуьлу и шиъ. КхидӀа. يعرب الاسم الواقع بعدهما. Цара шинна тӀехь йоьжна йолуш йолчу исман иъроб лур ду, цара шинна. И أي, أية бохуш йолу шинна, оцу шинна тӀехь догӀуш долчу дешан иъроб лур ду, بدلا, бадал эр ду. إن كان جامدا, иза джамид елахь. Джамид бохург муштакъ йоцуш бохург ду шуна, ша хьаяьккхина йоцуш. نحو: يا أيها الرجل, يا أيها الرجل аьллачу хенахь, оцунна тӀехьайогӀуш йолу исам الرجل ю-кх, хӀинца хӀара бадал хир ду боху цо. ХӀара бадал маца хир ду боху цо, хӀара муштакъ яцахь. Я исам фаъил, я исам мафъул, я муьлхха а ша производить, ша хьаяьккхина яц-кх иза. Ша цхьаннах хьаяьккхина яцахь, и джамид ялахь, иза бадал хир ду боху цо. يا أيتها المرأة. ХӀинца хӀокху меттехь المرأة аьлчи, я исам фаъил, я исам мафъул, иштта яц иза, муштакъ яц иза, и муштакъ йоцу дела иза бадал хир ду боху цо оцу меттехь. صفة, сифат аьлла иъроб лур ду, оцу أي, أيتها бохучунна тӀехьа догӀучунах сифат эр ду. Маца эр ду? إذا كان مشتقا, иза муштакъ ялахь. То есть иза производный, ша хьаяьккхина и ялахь. Ша кхечу дешах хьаяьккхина и ялахь, тӀаккха сифат эр ду боху. ХӀинца масала, يا أيها الطالب. الطالب аьлча муштакъ ю. Муштакъ ю, хӀунда аьлча исам фаъил кхечунах хьаяьккхина ма ю иза. Юй, масдарах хьаяьккхина ю иза басрийнашан гергахь. А куфийнашан гергахь я фиъланах хьаяьккхина ю иза. Ну, муштакъ ю-кх иза. И муштакъ хилчи, оцу меттехь цунах сифат эр ду боху. ХӀара хьарфу нида ду, يا оцу меттехь мунада ю, ها танбих ду, الطالب сифат ду. يا أيتها الكاتبة. كاتبة иза муштакъ ю, цундела цунах сифат эр ду боху цо. ويجوز, мегар ду, أن ينادى الاسم المعرف بأل. Ша алций маърифат йина йолуш йолу исмега кхайкха мегар ду боху цо, إذا كان مسبوقا باسم إشارة, цунна хьалха даьлла, цунна хьалха исму ишарат ялахь. على أن يكون اسم الإشارة, исму ишарат хиларна тӀе а доьгӀна, مجردا من كاف الخطاب, кафул хитобах цӀена хиларна тӀе а доьгӀна, иштта кхайкха мегар ду боху цо. يا هذا الإنسان. الإنسان, ша алций маърифат дина ду иза. Оцу маърифат дина долчу дешега кхайкха мегар ду боху цо, цунна хьалха هذا далахь. И هذا кафул хитабах цӀена далахь, джаиз ду боху цо. Ну, хӀокхахь цо бохург и ду. Кхийтирий шу? ТӀаккха шу кхин хаттар дацахь. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.